Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Coronavirusi allanngorluni tuniluuttoq Omicron nunatsinnut suli angutinngilaq. Juullimullu angallannerup nalaani anngunnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Mianersoritsi, Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede coronamut killiffik pillugu tusagassiortunik pingasunngornermi katersortitsinermi taama oqarpoq. Tikilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker aamma nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen peqatigalugit coronavirusip tuniluunnera pillugu killiffimmik ullumi tusagassiortunik katersortitsinermi saqqummiipput. Nunatsinni illoqarfiit ilaat suli tunillaassuuffiupput. Tamatuma saniatigut coronavirusip allannguutaa tunillaatianerusoq Omicron nunatsinnut anguterinngikkuni juullikkunni anguteriaannaasoq ilimasaarutigineqarpoq. Tassa misilittakkagut aallaavigalugit coronamik tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaasarpoq. Maaniinnaanngitsoq nunatsinni, nunarsuarmili aamma. Taamaammat juulli aggerpoq. Ullut nalliuttut nalaakkiartulerpagut ataatsimoorneq annertuumik nunatsinni. Taamaalilluta aamma atorlugu, ilaqutariittut ataatsimooralaartartussaavugut. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuata innersuussutit maleruaqqusallu eqqumaffigineqarnissaat innuttaasunut kaammattuutigaa. Nunatsinnullu angallattussat, nunattalu iluanni aamma angallattussat amerlasoorujussuit juullip ullui qalliartormata maannakkut pigaluttualerput. Taamaammat kaammattuutigaarput mianersortoqartariaqartoq, mianersoqatigiittariaqartugut, nunatta iluanni angalagutta, nunatta avataaninngaanniilluunniit tikikkutta, aamma tikeraartoqarsimagutta, tikeraartoqarniaruttalu. Mianersornissaq annertuumik tamatsinnut pisussaaffiliimmat. Qaqortumi arnaq 35-nik ukiulik kingullermik novembarip 22-ani takuneqartoq Peerstaat Isaksen periarferuteqqavoq. Paasissutissat politiit pissarsiarisimasaat arlaqaraluartut susoqarsimasinnaaneranut suli takussutissaqanngimmat politiit qanoq ingerlariaqqinnissaminnut utaqqimaarallarput. Paasissutissanilli nutaanik takkuttoqarsinnaanera politiit suli neriuutigaat. Arnaq tammaaneqartoq pillugu susoqarsimasinnaanersoq politiit suli eqqoriarminaatsippaat. Tassa ajoraluartumik ulloq manna tikillugu nassaarineqanngilaq, inuttaa oqarsinnaanngilaq sumiinnersoq, uanga aamma ajoraluartumik naluarput. Peerstaat Isaksen novembarip 22-ani uani Qaqortumi Kommune Kujalliup allaffeqarfiata silataani takuneqarnermi kingorna periarfeerunneqarmat politiit qatserisartut Issittumilu sakkutooqarfimmeersut ikiorsiullugit ujaasinersuaqaraluarpoq. Tamatuma kingorna Qaqortumi nammineq kajumissutsiminnik ikiuukkusuttut aamma ujaaseqataagaluarput takussutissaasinnaasumilli ataasinnguamilluunniit nassaartoqanngilaq. Susoqarsimasinnaaneranik politiit suli ulloq manna tikillugu pasitsaasaqannginnerarput. Tassa ajoraluartumik oqarsinnaannginnama susimaneranik, aamma oqaatigisinnaanngikkallarpara qanoq pisoqarsimanersoq aammalu soorunami oqareernittut aamma tassa tammarnikuuvoq. Taava taanna tammarnikuunera tunngavigalugu misissuisoqarpoq, aammalu oqaatigisinnaanngilarput susoqarsimanersoq. Peerstaat Isaksenip tammaaneqarnera pillugu Qaqortumi innuttaasut arlaqartut saaffiginnissuteqartarsimagaluarput. Tassa inuppaaluit sianernikuupput aamma Facebookikkut, Sermitsiaq assigisaallu nalunaarutiginikuuarput sininngaanniit. Taava taakku tunngavigalugu soorunami aamma inuit atuakkatik tusakkatik paasigalugu tunngavigalugu nalunaarutiginnittarput, nammineq nalunngisaminnik apuussiffigisarpaatigut, soorunami taakku apuunneqartut aamma uagut misissortarpagut, taava misissugassagaanni ornitassaqaraangat ornittarlugit. Politiinullu saaffiginnissutigineqartut tamarmik Peerstaat Isaksenip susimasinnaaneranik takussutissiisimanngillat. Facebookikkullu tammaaneqartoq pillugu allaaserineqartarsimasut eqqortortaqanngitsut Qaqortumi politiit isumaqarput. Inuit kajumissaassavagut piumaffigisinnaavarput taamatut eqqunngitsunik, nalunngikkunik eqqunngitsuusoq, taamatut siaruartereqqunagit. Pissutigalugu aamma Peerstaat ulloq manna tikillugu nassaarineqarnikuunngimmat aamma soorunami aamma ilaquttaqarpoq, nalunngisaneqarluni, kammalaateqarluni, aamma taakku soorunami aamma taakku eqqarsaatigisariaqaramik. Politiilli suli paasissutissanik pissarsiaqarusupput. Tassa soorunami nalunnginnittoqarpat inunnik, takunnittoqarsimappat imaluunniit tusarsimasunik sumiinnersoq soorunami paasissutissat tamaasa perusuppagut. Peerstaat Isaksen pillugu paasissutissaateqaruit nunatsinni politiit oqarasuaataat 70 14 48, tassa 70 14 48, sianerfigineqarsinnaavoq. Paatsooqatigiittoqarneratigut peqatigiiffik Illorsuarmiunut danskit ukiunut sisamanut aningaasaliissutiginiagaat 2 millioner koruunit maangaannartinneqarput. 2017-imi Karrat Kangerluani qaqqap sisoorneratigut Nuugaatsiaq Illorsuillu inuerutsinneqarmata Illorsuarmiut inatsisilerituumik ikiorteqarlutik imminnut ilumut eqqortumik pineqarsimasinnaanerminnut misissuinissamut aningaasat atugassarigaluarpaat. Karrat Kangerluani qaqqaq 2017-imi sisoormat tassaarsuaqarpoq. Tamatuma kingorna Nuugaatsiaq Illorsuillu inuerutsinneqarput. Illorsuit ilanngullugu inuerutsinneqarmat ilumut eqqortumik pineqarsimanerlutik misissortikkusullugu Illorsuarmiut inatsisilerituumik ikiortilerlutik aningaasat 2 millionit koruunit atugassarigaluarpaat. Eqqunngitsumik pisoqarpa soorlu ilaa tamakku paaserusunnaramik misigisimasavut tamarmik assigiinngitsuugamik ilaatigut sakkortullutik pineqarnikuunivut. Taamaattumik aamma tassa inatsisilerituumik peqarnissarput tassa pissarsinissarput pingaaruteqarsimagami aamma tassani eqqartuisarnitsinni. Tamannalu iluatsinngimmat pakatsivoq. Isumaqarpunga pakatsinertorujussuusoq taama annertutigisumik paatsoorneqarsinnaammat, nassuiaatitsinni ersarilluinnaqqissaareeraluarmat tamarmik qanoq tassami imaqarnersoq qinnuteqaatigisimasarput. Siumup Folketingimut ilaasortaatitaa Aki-Matilda Høegh-Dam danskillu aningaasaqarnermut ministeriat Nicolai Wammen peqatigiiffik Illorsuarmiut ukiuni sisamani ukiumut 500.000 koruuninik tunineqartussasoq isumaqatigiissutigereersimagaluarpaat. Aningaasat katillugit 2 millionit koruunit. Tamanna Naalakkersuisunit taperserneqanngimmat Aki-Matilda Høegh-Dam Naalakkersuisut nassuiaateqarnissaanik piumasaqaateqarpoq. Taamaasilluta pakatsisorujussuuvugut paasigatsigu naak danskit akuersereernikuugaluartut Naalakkersuisut itigartitsisimammata taamaatiinnartariaqartoq una anguniagaq naak aningaasat aamma qulakkeereernikuugaluarigut. Taamaasilluta isumaqarpunga aamma arlaatigut nassuiaammik aamma tunineqartariaqartoq Illorsuarminngaanneersut. Uummannap sulluani tassaarsuaqaqqissinnaasoq immikkut ilisimasallit isumaqarput. Taamaammat Illorsuit massakkut inoqanngilaq. 2 millionit koruunit Illorsuarni atugassatut isigalugit nunaqarfillu inoqanngimmat Naalakkersuisut itigartitsisimapput. Paatsuuisoqarsimanera aningaasaqarnermut Naalakkersuisup ajuusaarutigaa. Jeg kan godt forstå, hvis det her, det forvirrer folk. Naalakkersuisut peqatigiiffik Illorsuarmiunut aningaasaliisoqarnissaanut akerlileerpasinnerat inunnit paasiuminaatsinneqarmat paasisinnaavara. Taamak nipeqarpasinnerput ajuusaarutigaara. Illorsuarniuna aaqqissuussinerit nunaqarfiullu ammaqqinnissaanut siunertaqartut Naalakkersuisunit tapersinngikkigut. Sumiiffik ulorianartumiimmat. Peqatigiiffik Illorsuarmiut aningaasassaraluaminnik annaasaqarnerat aningaasaqarnermut Naalakkersuisup ajuusaarutigeqaa. Saamarsaatissaqarneqarporlu. Grundlæggende forstår jeg godt, at de er frustrerede. Ugguarnerat paasilluarsinnaavara. Pisormi tamaat isigalugu ilungersunarpoq. Qilanaarisarali aana 2022-mut aningaasanut inatsimmi 9 million koruunit kalerrisaarummut atugassatut illikartitsisoqarnikuuvoq. Paatsooqatigiittoqaqqinnginnissaa siunertaralugu aningaasaqarnermut Naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam ataatsimeeqatigissallugu pilersaaruteqarpoq. Nukissiorfiit aserfallatsaaliuinissamut ukiuni kingullerni aningaasaqarneq ajorput. Nukissiorfiup pisortaata oqarnera naapertorlugu atugassarititaasut ilungersunartut atorlugit ukiuni kingullerni kiffartuussipput. Nukissiorfiup taama inissisimanera iliuuseqarfigineqarnissaa qularutissaanngitsoq nukissiutinut Naalakkersuisup Kalistat Lundip oqaatigaa. Nunatsinni sumiikkaluaruttaluunniit imaaliallaannaq qulleq ikissinnaavarput. Taamaaleriaannaanissarpullu anguniarlugu. Vi leverer vand, strøm og varme til hele Grønland. Ilungersunaqisumik atugassaqarluta nuna tamakkerlugu imermik innaallagissamik kiassarnermillu pilersuisuuvugut. Nukissiorfiup pisortaa Kaspar Mondrup ullut 14-it matuma siorna Nuuk qamittooqattaarmat illoqarfik innaallagiaqaqqilernissaa anguniarlugu ulapippoq. Ajornartorsiulli Nuummiiginnanngilaq. Nuna tamakkerlugumi pilersuiniarnermut aamma unammillerneqarput. Vi er også udfordret af de omkostninger, der er. Seriøst. Suliassagut isumaginiarneri aningaasartuutinut aamma unammilligassaqarpugut. Nukissiutinut naalakkersuisoq iliuuseqartoqarnissaanut qularuteqanngilaq. Una qularnanngilaq pinngitsoornani siunissami aaqqiissutaasussamik iliuuseqartariaqarpoq. Nukissiorfiit aningaasaqarnera kiisalu aserfallatsaaliugassat qanoq inissisimaneri naalakkersuisunit nalilersorneqaleruttortut nukissiutinut naalakkersuisup oqaatigaa. Ajornartorsiutaasoq qangali ilisimaneqareersoq sooq qangali iliuuseqarfigineqarsimannginnera pillugu aperaarput. Isumaqarpunga maannakkut una piseq ilinniarfigaarput taamaattumillu taanna aallaavigalugu siunissami aaqqiissutaasussamik iliuuseqartariaqarpoq, taanna pingaarnerpaavoq. Nukissiorfiit taamatut innuttaasunik sullissinerat pitsaasumik inissisimasariaqarpoq. Allamik periarfissaqanngilagut, taamaattumik tassa aaqqiissutaasussamik iliuuseqarnissarput maannakkut tullinnguuppoq. Nukissiuteqarnermut aningaasartuutaasut akiligassallu ukiorpaalunni malinnaatinneqarsimannginnerat Nukissiorfiup pisortaata aamma erseqqissarpaa. I en årrække har vores indtægter i form af Ukiuni arlalinni atuisut akiliineratigut isertatigut kiisalu aningaasanut inatsisimmit aningaasaliissutit aserfallatsaaliuinitsinnut atortunillu nutaanik pissarsinissatsinnut aningaasartuutinut malinnaasinnaanikuunngillat. Tamannalu tassanngaannarnikuunngilaq, nutarterinermut aningaasartuutit ukiut ingerlanerini annertusiartuinnarsimapput. 2018-imi nuna tamakkerlugu innaallagissamut imermut kiassarnermullu akit assigiit atulersinneqarput. Nukissiorfiup pisortaata oqarnera malillugu taama aaqqiissuteqarneq imminermini ajunngitsoq kisiannili akigitinneqartut aningaasartuutillu ingiaqatigiinnginneri erseqqissarpaa. Akit aningaasartuutillu assigiinnerulernissaat pillugu nalimmassarneqartariaqartut nukissiutinut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Qularnanngilaq nalimmassaasoqartariaqarpoq. Tassa 18-imi akit assigiissussaanerannik aallartitsineq aallaavigalugu imaannguatsiarpoq kilowatt-time akia taanna appasinaagaasimaqqooqaaq. Taamaammat maannakkut ilaa Nukissiorfiit atortorisamikkut tassa nungullakkiartortunik maannakkut peqarput. Taakku tassa siunissami aaqqiissuteqarfigineqartariaqarput. Taamaattumik Naalakkersuisuni eqqartussaavarput qanoq ililluta taassuma aaqqiivigineqarnissaa. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani erngup nukinganik nukissiorfiup piginnaasaata allilerneqarnissaa taamatullu Nuummi innaallagissiorfiup sillimmassutaasup allilerneqarnissaa siunertaralugu 90 millioner koruunit immikkoortinneqartut Inatsisartut ukiarmi aalajangerpaat. Nunarpulli tamaat isigalugu aaqqiissutaasussanik iliuuseqarnissaq ingerlanneqartariaqartoq nukissiutinut naalakkersuisup qularutiginagu aamma oqarpoq. Imatut qilaatersorneq inngernerlu nunatsinni ilisimaneqaaterput kulturikkut kingornussassatut inuiassuit nalunaarsorsimaffiannut allattorsimasussatut UNESCO-p ukiumoortumik Parisimi pingasunngornermi ataatsimiinnerminni aalajangerpaat. Nunatsinni qilaatersorneq inngernerlu kulturikkut kingornussatut inuiassuit nalunaarsorsimaffiannut allattorsimaffianiilermat Ullumi nuannaartorujussuuvugut. Tusaaq nuannerpoq tulluusimaarnarlunilu. Suliarmi maani Nunatta Katersugaasivianit 2011-mi aallartippoq. Soorlu sineriammut angalatitsinerminni qilaasiortitsisarlutik. 2017-imi qinnuteqaat UNESCO-mut anngunneqarpoq. Qinnuteqaallu UNESCO-p ukiumoortumik Parisimi ataatsimiinnerminni ullaaq akuersissutigaa. Nunatta Katersugaasivia kisiat eqqarsaatiginngilagut kisianni inuiaqatigiit tamaasa eqqarsaatigalugit inngertartut, ivertartut, qilaatersortartut. Taava naalagaaffeqatigiinnermi siullermeersumik aatsaat taama pisoqarmat taama tulluusimaarutigaarput. Nunatsinni qilaatersorneq inngernerlu kulturikkut kingornussatut nalunaarsorsimaffiannut allattorsimasussatut inissinneqarnerata pingaaruteqartoq Nunatta Katersugaasiviata pisortaata oqaatigaa. Imaappoq nunarsuarmioqatigiit massakkut qilaatersorneq imatut eqqumaffiginerulissuaat taavalu nunatsinni ileqqut assigiinngitsut uagut nalunngilluakkagut kisianni aamma tassami ulluinnaralugu immaqa pigaluarigut kisianni nunarsuarmioqatigiit massakkut allattorsimaffianni ilanngunnerani, nunarsuarmioqatigiit tamarmik ilisimaarilissuaat nunatsinni ukiut 4000-it taama qilaatersortarneq ingerlanneqareersimasoq. Ukioq manna 2021 tassaavoq ukiut 300 matuma siornatigut kristumiussutsip eqqunneqarneranit qilaatersornerup akiorneqarluni nunatta kitaani tammariartulerluni nungutinneqarnerata aallartiffia. Naak ileqqoq Avanersuarmi Tunumilu ingerlatiinnarneqarsimagaluartoq. Kristumiussutsimmi nunatsinnut eqqunneqarneranit malunnartinneqarnera eqqorlugu qilaatersorneq inngertarnerlu kulturikkut kingornussatut UNESCO-p nalunaarsorsimaffiannut allattorsimasunut ilaatinneqalernera immikkut maluginiagassaanerarpaa. Eqqarsarpunga ersinngitsup piumasaata taanna taamatut taamaattussanngortissimavaa. Taanna assorujussuaq aamma killitsimanarpoq ilaa soorlulu arlaatigut tapersersorneqarluta imatut misiginarluni uagut kulturerput aamma imatut annertutigisumik pingaarutilik sulilu aamma pingaaruteqarnerulertussaasutut massakkut inissinneqarnera assut killitsinnarpoq aamma taanna. Nunatsinnimi katersugaasiviup pisortaa nammineq aamma qilaatersulaartarpoq. Ja. Piareersarnikuunngippunga. Aija, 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 aija. Danmarkip naalagaaffiani, tassa Danmarki, Savalimmiut taavalu Kalaallit Nunaat, pingaarluni, pernaammik eriagassanik tigussaanngitsunik nalunaarsuiffimmiititaqalersoq Daniel Thorleifsen aamma tulluusimaarutigalugu oqaatigaa. Suli kulturimiinnassaagut, tassa nunarput kalaallisuuliortartutut ilinniarsimasunik pisuunnguallaqqippoq. Arnat tallimat ilinniakkaminnik naammassimmata soorunami persuarsiortoqarpoq. Allagartartaartitsisoqarmallu najuuppugut. Kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ukiuni marlunni ilinniagaqareerlutik allagartartaaramik soorunami nuannaarput. Arnat tallimat kalaallisuuliortartutut tallimanngormat allagartartaartinneqaramik namminneq kalaallisuuliatik atorpaat, soraarummeerutiminnullu ilaammata naammassinissaminnut ulapissimaqaat. Ullut kingulliit ukua allapalaat ilungersunarnerpaapput. Taakku pisuullutik oqaraluarpunga naamik angusisinnaanngilanga. Anguakka. Meeqqanut kalaallisuut, angummut nukappiaqqamullu kamiit annoraallu namminnerlu kalaallisuussatik ukiut marluk ilinniarnerminni naammassiniagassarisimavaat. Ilinniarneq sivikitsuararsuugami. Ammerineq naqqaninngaanniit, suliassaq suna tamaat kreativiusariaqarluni, piffissaq atorluaqqissaartariaqarluni. Uku ilinnialeramik 15-iusimagaluarput tallimaannaallutilli naammassillutik. Tunngaviunerpaavoq soorunami inuk ilaa, inuttut atukkat imaluunniit malinnaasinnaannginneq naammassinngitsuulerneq. Nakagaffigisarpaat ilai, ilai pikkoriffigisarpaat, taamaasilluni piiartut aamma amerlisarlutik. Pussuginneq, aammalu kulturitsinni eriaginneqataaneq ineriartortitseqataanerlu ilaqutaasut ukua USA-mi najugallit nersortariaqartutut isigivaat. Qerrortusumi inunngorsimasup Helene Sofia Frederikke Olsenip aningaasaateqarfiata nersornaataa kinguaavisut sinnerlugit Arnannguaq Holm Olsenimit tunniunneqarpoq. Tunngavilersuutaat ukuupput. Nersornaatisisorli ilinniarfiup ilinniartitsisuinit toqqarneqarluni. Qalipaasersuillaqqissuuvoq ilusilersuillaqqillunilu. Assuutai isigalugit takuneqarsinnaavoq qanoq ataqatigiissaarillaqqittiginera. Nersorniagarput tassaavoq Dana Dahl. Dana suliaminut peqqissaarussisarmat kilugissuusarmallu atuaqatiminullu kajumissaarisuullunilu nuannaarnermik siammarterisarmat suliallu sakkortusaraluartut nukissanik nutaanik atuaqatiminut pilersitsisarsimavoq uteriitsuugamilu ammit angisuut ilaatigut ajutoortaraluarluni suliarisarsimavai, nersornaatisinissanilu naatsorsuutigisimanngilaa. Ilimaginngilluinnaraluarpara. Atuaqatikka aamma allat pikkorissorsuugamik. Uppernak. Kalaallisuuliortartutut allagartartaartut inuusunnersaraat 20-nik ukiulik Nuuni Markussen. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut kingulliit nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Juullerluinnalermat isiginnaartartugut tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaallugit pilluaqquagut.